Nicolas Mario DM Taus, mahasiswa Institut Filsafat dan Teknologi Kreatif atau IFTK Ledalero NTT, baru-baru ada dapa gelar sarjana. Depe unik, ini Nicolas pe skripsi yang ada angka tema anime One Piece. Depe judul Representasi Diskriminasi Rasial dalam Arc Fishman Island Anime One Piece dan Relevansinya terhadap Formasi Interkultural di Seminari Tinggi San Paulus Ledalero. Boleh jo depe skripsi, sobat? I'm gonna be king of the pirates! Nicolas ada pilih Arc Fishman Island dari serial One Piece karya Eiichiro Oda for mo kupas itu isu diskriminasi rasial. Dia se tunjung kalau tu cerita-cerita di anime bukan cuma sekedar hiburan, mar ada pesan sosial leh di dalam. Menurut dia, depe cerita manusia deng manusia ikan di arc ini sama deng tu masalah diskriminasi di dunia nyata. Nicolas pe skripsi leh se baku dapa tu cerita One Piece deng kehidupan pa depe kampus di Seminari Tinggi San Paulus Ledalero. Mahasiswa-mahasiswa di sana dapa se ajar for mo saling menghargai masing-masing pe budaya yang lain-lain. Nicolas leh bilang cerita One Piece leh kase ajar kalu penting skali tu saling menghormati biar torang beda-beda. Deng di Nicolas pe karya, skripsi ini so cukup kase bukti kalu anime boleh mo jadi bahan serius for penelitian. Depe skripsi ini memang beking heboh lantaran kreatif deng beda skali dari yang lain. Memang span ni bro Nicolas ini, dia berhasil beking karya ilmiah ambe bahan dari film kartun anime yang sampe skarang banya depe penonton. Ya sob, ini koman memang inspiratif skali. Nicolas kase bukti kalo torang boleh blajar dari mana saja. Deng film anime leh, torang boleh blajar akang. Ini contoh keren kalo hobi boleh jadi sesuatu yang serius deng ada depe manfaat. Semoga Nicolas pe karya ini boleh motivasi for torang samua for mo bapikir kreatif deng boleh mo lia pelajaran berharga dari hal-hal yang torang suka, rupa film anime ini. So, bagaimana menurut Sobat Kawanua?